और रात का 11, 11:30 बजे की बात है, और हमारा दोस्त का यां ब्याव थो न, उन्ने परिवार सहित बुलाया था। हम दो ही जना गया, आया। मिसेस साहब ने, उन्ने घर का ताला की चाबी ले ली न तालो खोले, अन तालो खुले नी, तो उका चाबी कां लगाव या नी पावत। मार के मोबाइल को लाइट चालू करो, तो मैंने मोबाइल को लाइट चालू करो ना, ताला में चाबी फंसाई, अने वा ताला में मरोड़े वा चाबी ने तालो खुले नी, ने उको म्याड़ी तालो खुले नी, ना उको मुंडो बंद नी होय, बरड़ बरड़, यो तालो कितरा साल को, की रही हूँ कि तालो बदली दो, इना ताला में तेल नी लगायो, वहाँ राते जाणू जरूरी थो कईं, वहाँ उना ब्याव में तम एक खुणिया में उबा उबा तमारा दोस्त ना का साथे नरी देर तक बात करया करया, तमने तो 17-18 गुलाब जामुन खई लिया न, वो तालो मरोड़ती जाए न, सतरा बात करती जाए न, लाइट ढंग से बताओ न, ये इतरी बजी गी न, मारे सवेरा 5 बजे को पाछो उठनो है, दूध काढ़नो है न, कितना काम है न, कईं जरूरी थी वहाँ मारे ले जानो न, तम एकला चली जाता न। दादा, कम से कम 10 मिनट हुई गया, उका हाथ हाथ लाल हुई गया, न सुनी सुनी मारा कान कान लाल हुई गया कि अब या कद बंद रही देवी, अन यो कद तालो। मन मन भगवान से प्रार्थना करूं कि हे बजरंग बली, हे कृष्ण कन्हैया मुरली वाला, यो तालो फटाफट खोल दे ते हूँ भीतर जाऊं, या इकन हूँ मारे, हूँ तो धापी गयो, वहाँ जितरा गुलाब जामुन न रस मलाई न झाड़ी नी आयो, उससे ज्यादा तो इनी ने बात सुनाई दी, पर वो तालो खुलवा को नाम नी ले। तालो खुले नी दादा, ने उको मुंडो बंद होय नी। इनी पिक्चर में 15 मिनट हुई गया, ने फिर उन्ने मारे क्यो, "लो, तम खोलो।" तो मैंने क्यो, "हाउ भैया," ने मैंने मोबाइल उका पकड़ायो, अन वो ताला की चाबी ली, अन सिंगाजी महाराज सांवरिया सेठ को नाम लियो मने मन के तालो खोल दर भगवान, धापी गयो हूँ तो जस तस। तो जस ज मैंने तालो यूं चाबी घुमाई, अन तालो सटाक से खुली गयो। अन जैसे तालो खुलियो, उन्ने क्यो, "देख्या, तम 15 मिनट से ढंग से लाइट नी बतई रहा, ढंग से लाइट मने बतायो तो 1 सेकंड में तालो खुली गयो। एक कसा भगवान, म्हारा बाबूजी ने कसा आदमी से म्हारा परनई दी, उका लाइट बताता भी याद है नी, मन ढंग से लाइट बतायो था, तुरंत तालो खुली गयो।" देख्या, चित भी उनकी न पट भी उनकी, बताओ कई कूं। पर मन तो सांवरिया सेठ ना सिंगाजी महाराज को धन्यवाद अदा करियो कि तमने तालो खोल दियो ना म्हारे इके बक बक से निजात मिलेगी। आप सबको इंदर पटेल को नमस्कार, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।